Buray, tungka na naman niyo. Ano ka naman? May muta ka pa nganiyo. Oras ka pa, namata ka pa lang, maturog. Nagsimbang gabi ako sa panaginip. Ay, tiyan, iniwan nga yung panaginip. May helmet. Panaginip. Kaso, ano ka? Bayo natuturo mo ako. Ano ba sa yung nangyari saindo? Ay, buray, grabe yan, boy. Buray, utumin siya namin, oh. Lilambog. Lilambog na naman ang Lilambog. Taon-taon niya mag-inarog ka mo nito, buray na may, ano naman ang mga New Year resolution nito sa buhay? Ano? Ano? Ikaw, anong New Year resolution mo? Ano? New Year resolution. Dai na ako madulag motor. Pinari lang. Madulag motor ta masundo sa bata na di ka man padangat. Ay, karoy ka! Ano ako? Ika, di ka, di mo pinadangat. Padangat. At least, At least nagdulag motor. Ikaw, ano naman New Year Ang New Year resolution ko, kung isay itong nagpapadangat sako, iyo itong papadangaton ko. Standing ovation! Garo rektahan niyo. Rektahan talaga. Ikaw, ikaw. Iyo, ika. Ang New Year resolution ko. New Year, anong New Year Ay, sorry, sorry. New Year resolution, dai na ko mabago. Ano man? Siya lang ang papadangat. Oh! Ang hapot. Oh! Padangat ka. Oh! Padangat ka. Dai mo pag-iarog saimo, hindi ka pinadangat. Yun! Ako pinadangat, ako buhay, pero puro na lang kamo magpadangat ang topic. Manaman ba? Ika, ano man ang New Year resolution mo? Ako, di ka nagbago. Ang New Year's resolution ko, dai na ako mapuyat, ta napagkakamalan akong adik sa kanto. Pag dawa na ika magpuyat, adik ka talaga. Ayaw, adik sa iya. Ano yun, ano naman na lang pinagbago ka ni? Ako, ako naman. Mayo, mayo kong kaipuhan baguhon. Tama man. Perpekto na ako. Ay! Sa sombong. Yan ang gusto ko. Ang buwang nagsasamba sa Grabe. Maduruson. Uy, ikaw, ikaw. Ika, ano? Ika, Sige, sarabayan ta. Ika, sarabayan. Oh. Ika. One, two, three. Sarabay talaga. One, two, three, go. O, ika, ano ang New Year resolution mo? Iyan yung titraining kong choir. Choir. Ano man ang New Year resolution mo? Ako, pangina, putang hayop. Ako, ang New Year resolution ko, badi, dai na ako mainom. Habo ko nang maburat. Promise, promise. Danggol ka, danggol. Promise yan? Promise, boy. Sige, nakatatak yan sa utak ko. Ayaw. Ako, boy, raya na kaya ako maburat. Tatay ko, kapag record ko. Nabuburat ako, Alam ko, Record mo, record mo, para Sige daw, ano may sabi mo? ebidensya kita. Yan, New yan. Year resolution, habo ko nang maburat, habo ko nang mag-inom, habo ko nang mag-ambag. Ambag. Sigurado naka-record yan. Hindi ka man nag-aambag? Ambag, eh. Hindi man yan nag-aambag. Basta habo ko mag-inom, tapos, yun na, 2022 hanggang 2035. Ano yan? Hanggang pa rin, ganun lang ka yan. Oo. Mayaman yung aray. Yun na yan. Basta, mayo nang irinom, pundo na, pundo na. Yun na, pundo na. Hindi naman, hindi naman. Ano yan? Hindi naman, hindi naman. Ano yan? Ano talaga ba? Oo, dai, ano naman yan, ano? Boss, ano? Ano, boss? Ano, boss? Kamusta? Hindi nga kaputindo kung anong New Year resolution Ano kaya yan? New Year resolution kaya? Mayo ko yan. Paparam ko lang palan saindo ni, boss, ta may jamming kami atyan, eh. Nasa jamming? Mapa-Naga kita. Parang ano? Sa Naga. Nagsabi yan samo, dai na mainom. Dai na mainom. Ayun. Dai na mainom. Dai na maambag. Mainom. Sige, sure yan. Ta sure. Teka, maiba. Dai mainom, ano kasi yan? Yan ang pirit. Ngunyan na 2022, ayoko nang uminom ng alak kasi nakakasama sa katawan. Talagang nagbabago na. Lahat lang, oh. Sige na, sige na, sige na. Kung di na siya mainom, mayo gin ako, bading. Sige, ingat ka. Ayun. Hindi ka naman talaga maiba. Ah, dai na ngani ako nag-iinom, boy, duman na. Pass ka na, pass. Pass, pass, oh, pass. Sige. Sayang, kadakol pa naman duman chicks, oh. Nagbago talaga, oh. Pasiring na kita duman. Mayo talagang sarong tataramon. Basta, ayun, basta chicks talaga ang dami. Pass, Nasabi pa lang pass, suwag. Dai na mainom, dai na maambag. Talaga na. Ayun, maloy. Mayo itong pag-asang mga arog katong, ayun, dapat sila dapat. Laging magbago na dapat. Ano kamo? Pirang beses. Ano, di ka may masako? Pass! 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 Kadakol dan chicks! Pasiring ka sa